Joto no sal kaham, tini yo pho somoi kaham ma chung mailaiphi ha, kaukti rao, abo dei khe Bible bai khe chung no rimo rao no nailai naima ni baoh panda wo. Phai di khe abo no chung nai ye naigra na, Mti kaukma 23 ni 22 wo chung nai khe nuh ou, nung no drom rinaiha mpha ni kau khna di, akhe mma burchouh kha ye thanng phuh bung no ta naisleh di, are chung no sa ye khnari ou. Brouh gbangma rao ni nouhkhong no chung naising khe, mma mpha burchouh bura kha ye thanng phuh wo, zaga khi zaga stoi khe ong thanng khe, betha khe ye bsa rao mma mpha no naisleh ye, abo dei khe kosto, khaukchuimo, maimo, abo dei khe brao sahka kláiphaimo chung nuhphi ou. Aro mi taoh ro chung si ya naima le, Bible bai khe chung no phrungmo le, mma mpha burchouh kha ye thanng phuh wo ta naisleh di, are chung no sa ye khnari ou. Aro mi chung si ya nai nang ou, mma mpha burchouh bura kha thanng phuh chung naisleh nai ya. Brao zaga khi zaga stoi thanng phuh rao wo chung naisleh nai ya. Brao no se chung bsa jora care khe mai chung care khe nai, abo chini daito se. Tma hing khe chung chrai phuh wo chung no kaham khe tuisanai le mma mpha sei. Aro bo panda brao burchouh bura kha ye, brao choungmo dei khe hingmai ya, choungmo dei khe chámai ya khe ong thanng phuh ni somoi yo care khe nai, tikna la naima pha bo chini daito sei. Aro bo panda wo chung si ya nai nang ou. Abo ni khuiphi ye tre boro wo samo, mma mpha phrungmo ni kau no la di, are chung no sa ye khnari ou. Saoh ni mma mpha le saoh ni chaya naima no le brao choung ya. Brekhe le bsa kaham naima abo no se brao phrung ou. Aro bo panda wo kaukti mma mpha ni chung la nai nangmo chung Bible wo nuh ou. Mti kaukma 23 ni 23 wo chung nai khe nuhphi ou, gboima no paila di, akhe abo no phal ye ta hoih di. Sinrungma phrungmo ma, akhe bchimulma rao no paila di. Ro wo chung no paila naima ni kaukma no chung no sa ou. Sinrungma rao no le chung paila nai nang ou, are hing ye chung no, Bible bai khe chung no sa ye khnari ou. Chung brekhe paila nai sinrungma no no ba hing mi sing khe, tini yo chung boi pai poremo rao, chung boi yo invest khemo poicha, abo rao le chung pailamo no ha. Hing khe chung internet ni dei yo, YouTube ni dei yo, hing khe Facebook ni dei yo, abo dei khe gbangma chung knowledge tini yo chung lamo rao pho abo chung pailamo no ha. Tma hing mi sing khe, taoh kau chung YouTube nai mi sing khe chung internet pack da ya ma le chung nai mi ya. Aro bo panda abo nung damo, aro ni chi nung knowledge collection khemo, abo rao se nung pailamo ha. Hing khe nung boi pai ye poremo, abo dei khe bingyan nang nang brouh rao boi soimo rao no nung pailamo, abo rao no, tini yo abo rao no ha, tini yo nung invest khemo le. Aro bo panda Bible bai chung no samo le, sinrungma no paila di, are hing chung no sa ou. Aro bo panda wo chung boi pai poremo rao, YouTube rao ni dei yo kaukti kaham lamo rao, bo rao no chung rang mangna thanng nai ya. Tma hing mi sing khe chung abo no pai ye la nai se, abo se chung no betha khe mthang naima, abo se chung no lama kaham kau tuisa naima mo ni baoh panda wo chung betha khe saohthaih nai nangmo ni kaukma Bible wo nuh ou. Mti kaukma 24 ni 24 wo chung nai khe nuhphi ou, brouh hamya no nung le brouh kaham sei hingnai le, being batismai nai sei, ha ni brouh rao naisleh nai sei, are hing chung no sa ye khnari ou. Tini yo boro wo chung si ya naima le, brouh hamya rao no nung le kaham sei hing ye chung sa mi sing khe, ha ni brouh bai batismai nai sei, are hing chung no sa ye khnari ou. Aro mi, brouh hamya no ba chung kaham hing ye brekhe tuisa ye brao no saphi mai ni. Aro ba ye chung, abo dei khe tuisa ye sa ya ma ni, tongnai bari khe nangmo ni kaukma no chung no sa ou. Ong khe chung kma khe nai, abo ni kaukma khe, Mti kaukma 24 ni 26 wo chung nai khe nuh ou. Himba brouh hamya no khorai nai le khakchangma mai nai sei, akhe bini sahka wo hammari kplung khe mai nai sei, are hing chung no sa ye khnari ou. Chung brouh hamya rao no tuisa ye sa ya ma ni, nung le brouh ham ou hing ye, abo ni slái ye brao no phrung di, bo khe ongmo le, bo khe souhmo le cha ya hing ye brao no khorai nai chung nang ou. Abo khe phrung ye tuisa nai nang ou. Abo se chini baoh panda best ongmo, Bible bai khe chung no sa ye khnari. Aro baoh panda chung si ya naima le, laga ma ni khe tuisa ye sa ya ma ni, being ni chaya ma no nuh khe, akhe tang di, akhe souh di, akhe ong nai nang hing ye sa ye phrungnai keha ong nai nangmo ni kaukma no Bible wo chung no nuhphi ou, phnuhphi ou. Mti kaukma 24 ni 27 wo khe bo dei khe sa ou, phathar ni samung no zai khe pai ye nini kheto wo káimaimo khe zai khe di, abo ni yakgu wo se nini nouh no tang di, are hing chung no sa ye khnari ou. Tini yo chung no kaukti boro wo rimo, building nouh tangnaima rao, nouh ktor ktor tangnaima, saoh tongthao cháthao khe tongnaima, abo joto rao le chung rangkhau poicha juga pai ye kheto rao khe ye, abo dei khe chung kaham khe souhpaimo ni yakgu wo se tangnai hingmo ni kaukma no chung no sa ye khnari ou. Aro bo panda ro chung si ya naima le, chung nouh rao tangnai khe poila wo chung rang rao juga ye chini kheto rao zai ongpai gra nai nang ou. Abo dei khe chini kheto hing ye ro sa ou, arpho tre taoh ni context ni deing ong dei sing khe, tini yo chung samung tangmo, rangkhau poicha jugamo, tre tre samung wo chung involve mo, abo joto rao kaham khe ongpai ye, chuhpai ye, taoh le ang aram khe tongmai ha hingpaimo ni yakgu wo se rang khoros khe nouh rao tangnai mani kaukma no chung no sa ye ra ou. Abo dei rao se chung no kaukti kaham rao khe chung no Bible bai khe rimo. Abo se khe nrao tini yo tre ni kaukma dei nrao simchu mi sing khe, nrao ni life wo khaukchuimo mai ye, baihkhouhmai ya ong tongmo, abo jama rao mai mi sing khe, hing khe tre tre simchumo tong khe nrao ang no comments khe di. Hing khe abo nrao ni feedback maimo dei no ang je khe pho try khe nai, nrao ni comments ni dei yo abo video no nrao no souhri nai mani baoh panda wo ang je maimo jora le khe nai hing ye ma choung ou. Aro baoh panda wo nrao joto no khakchangmo kau sa ou, nrao bo video no nrao naimo ni baoh panda wo.